Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni program ding ahihleh, hiai ka kianga tute na muh leh bang hi di, ahi di uh aw na chi sim di uh a. Hiai ka kianga tu Biaksang Tombing ahihleh, amah mi zut dam thei hi a, huailou in a social media tuamtuamte na muh leh a thugelh ahi hoih taktakte bang leng na mu sek di uh a. Amah kha laigelh siam chauh hilou in a, mi bang leng ana zut damdam ahi chih a kizak ziakin a tuni in a amah toh houlimna saulou in a nei lei chi hi. Tuni hun hoih tak non piak theih ziakin a Biak na tungah kipahthu ka hon gen masa ua. A masapen in a na family toh kisai, saulou in a non gen thei diam? Kou innkuan ka hih ua leh nga, mi guk ka hih ua, hileh ka sanggamnu khat in ana sihsan. Ha. Tu leh la chu nga, kei a neu pen, tua kha koute nupa toh ka nu toh ka pa toh khosa ka hih uh, Khominthang ah. Oh, Khominthang ah maw. Nang mi zut thei na hih, bangchidan a hong kithei khia, mi zut thei na hih kha, bang a nang a theihsakna om hia, ahihkeileh bangchi a nang na kingap ziak a na zut hia, bangchidan a? Huchidan leh tuanlou in chin. Kei kha, nidang pekpek a leh, hichia thagui khong maw. Hichia kei leh kei khong na kikhoih zel. In, huai kha, thagui khong na kikhoih zel, huai, hichia tua ka sanggamnu a pai theilou om hia maw leh. Huai pen kha, a kal lak a chi kham chi khoih tou zel in, khoih tou zel in. Huchia hong bang khat, aman leh nuam a sa. A tak, huai kha Jiribam a va om ung a. Jiribam a ka om khit ua kha, Jiribam a om in, huai Jiribam a ka om lai ua lawmte khat hong pai in chin, hichia ken leh a guh hek, a guh hek, chi ana mek, chi leh hong dam. Hichia, ha, ken mi khoih thei ka hi, chi kha, kei leh kei, huai apat a, ka kikintakna hong om. Oh. Ahihleh tuni tan in a mi bangzah khong, i na zut kha ta dia? Huchidan a gen a chu ken mi tam chu khoih kha ta a number a, ken a list bawl lou ing a maw. Mi za, za nih, za thum lam chu ching ta mai thei. Oh, huaite lak a bangzah bang a dam ua, nang kiang a ka dam ahi chih hong gen kha om hia, mi bangzah khong a pha di ua? A dam chu tampi om in chin, hileh huai tengteng lak a tua. Hiai a ka kiang a tu Pu Mang maw. Huai pen bang. Huai pen bang chu dam. Tua hichia, a dam ma a pai leh pai theilou, lum leh tung a lum. Tu leh tu theilou hichia, tua chu tu giugiau ta. Ok. Ok. Chin. Bang natna neite khong a na zut deuh, nang na sukdam tangpite kha? Hei thana, guhna. Thana leh guhna chih khong maw. A tangpi deuh maw. Huai chia, sinus chih bang maw. Oh. Sinus e. Sinus a zut a dam thei maw sinus kha? Sinus kha hichia. Tuni, bang, tuni sang a din hichia maw. Hiai a, hiai tala, hichia. Hichia kichu dei chu. Doctor ten kha kei medical doctor chu ka hi zenzen kei a maw hileh. Kei theih dan a chu medical doctor a ten hi chiang a maw. Hiai a, i nak om, i nak toh i kam kichopna om ei chu. Huai kal a naite, huai kal a naite, hon lakkhiatsak maimai ei chu. Ok. A chi leh. Hileh, hileh leh hiai. Hiai pen maw. Hiai lak khong a, a belte kha chia. En chia. I massage. Hiai kha hiai a. Hiai a kipai in chin. Hiai pai, hiai nak a. A tui a kisal khe thei chi mai ni. Oh. A chi leh sinus nei bang kha tamtak om in chin. Sinus nei mi bangzah khong huchiin a na sukdam kha ta leh. Sinus nei, ka khoih tam chet kei a maw. Sinus chu khat nih number, a number in gen a zaw ka thei kei. Hun khop pha tou di maw. Hun khop pha tou. Nang hiai mi zut i chih hiam maw, na va zil khakna khong ahihkeileh bang a na sim sekna chih khong om thou em, a hih di dan khong maw. Ka Pathian hon piak ahi a. Zilna pi lua huchitan ka nei kei. Oh, zilna pi chu nei tuan lou maw. Tua, hiai a Nu Kim kou veng te mah ahi a, hiai a a lum a amah kha bang na le Nu Kim kha. A thana in chin, huai a nungzang a maw. A kong guh kha, a thagui kitep in chin, huai in kha, huai lam a khe, huai lam pang pen maw. Kham sak. Tua kha, kila khe zou dek in chin maw. Huai la khiat din sam. In chin bangzah vei nai ta? A tawpna di ta hiai. Oh. Bangzah vei hong kuan kha ta le? Li vei, tu a nga vei na hia le. A nga vei na maw. A chih le, tua nang hiai mi natna khong a gen lou na maw. Mi khenkhat dan a sou a pan khong a thei a natna chih te, huchi dan na thei hia thong. Ken chu a sou un ka dam ngei kei a maw. Tu ne chang li mi khat hong pai chu. Mi natna hon gen un chin. Hon gen un chin, a mi kimu phot himhim le maw chi. Huai chang a, hiai chang ni le, khuk, hiai phei tung khong maw. Chin. Hiai te khong maw. Cha ka va mek maimai le, gen thei vek. Ok. Pathian zara. Hi, a chih le Nu Kim non, na mek dan bang le mu ut hoih na non mek kawm thei diam? Kon mek dia. Ok. Nang rate na nei tuam hia bia? Rate maw? Hei. Khatvei mek a zanih. Khatvei mek a zanih la maw? Hei. Ni khat in la mi bangzah khong na mek tang pia le? A tawm hun om, a tam hun om, a tawm deuh chang a chu mi nga khong, a tam chang a chu sawm val khong. Oi, mi sawm val khong le ni khat a mek zou zel maw. Nu Kim nang la nuam na sa deuh hia bang a chi a le, na sukkhak dan hia, bangchi dan a hong nat dan kha? Ken ka sukkhak dan le theilou nga maw. Ka sukkhak lam le theilou hi chia. Hong hik sim milmil hi ve aw a tung a. Huai hong hik kha hong uang di deuh, hong uang di deuh. Huai doctor va ki en sak ing a, kha khat damdawi nek di hon gelh sak. Phatuam mahmah lou hong ki check up aw chia. Kha khat a bia ka va ki check up le. Phatuam hia chia. Bangchi ka gintak sa phatuam het lou maw hi ve aw ka chih le. X-ray va la aw chia. Huai a ka va kilak le, hong lak nawn pah aw chia ka va la le. Hiai na kong guh kal a na thagui lut in chin operation lou a damlou di. Operation ngai di. Tua ka damdawi gelh teng na nek bei chia phai a CT scan va kila in la. A report toh hong pai aw at ngai di chia. Ka reuh upat nungnung a ki at chih tha ha ka chih le. Nang sau pa zaw le ki at gige hi chi. Kei chu ut lou hi mai hi le le, amah zakna chu ut lou chi tang lou. Hi le le, lungsim a chu. Thagui khoih siam te guh kikal a thagui lut la khe thei mi om hi in chin. Pathian kiang khong a lungsim a thum hauhau maw. Huchi dan deuh a ka om lai tak a kha Bangalore a ka tapa a neu pen zi Kim Chin Muan Kim toh ki phone ung a, ka ki etsak thu hon dong hi ve aw. Huai gen ning a, doctor in operation di khong chi maw ka ki la nak ut lou lua chi khong ka gen le. Mi thagui khoih siam te guh kikal a thagui lut la khe thei mi om in chin huai. Ka ngaihtuah lel lai hi ka chih le, amau hon gen maw. Pa Ginlal Zagin, ABC Pastor Pension a tapa, a neu pen pa kha, mi zut siam ahi Bangalore a hong om lai ua le. Mi pai thei lou khong le, hoih taka hun etkol le hong pai thei mawk uh hi va tu khong ut ut sem uh, hon chi. A huchih le, Pa Gin number kon pe dia aw chia. Hon pia in chin, ka phone le. Pa Gin in kou hiai a om kei mah ve ua chia. A inn mun uh ka dot a le, ABC biakin a lampi om di hua hong nong pai pheiphei di ua. Ka inn kiang ua Sintex tunna di sik sang pia. Hichia ka lep tou uh om di hua in hon zong le uh te chia. Hiai ka tu papa toh ka va zon le va mu pah. Huai a Biaksang pen kha en kimu kha ngei nai lou maw. A nu le pa chuk theihna nak sawt lou ta, Thanlon om lai pek a ki thei hi ta hi le le, naute ki thei lou a i chiang a. Huai a Biaksang la, mi zut a na pawt hia i chiang a. A midangte kithei khol lou, a nu leh pa chu hoih taka thei. Nitak dak guk leh kim lakin hong le uh chin huai chia kei, ana tawldam man di chi. Huchih leh chia nitak dak guk leh kim a nitak an ni khin a va hoh zel ung a. Tu a nga vei na hita. Nang theih dan in a tua tu tan a a nuam tuan mahmah in na thei leh. Nuam tuan deuh ei ve. Nidang a kha i chia hik ka hik hiam aw, hong hik vang lak chia kha. Ki om thei lou chi mai ni. Lei i sik leh lah nuam lou, i tut leh lah ki tu thei lou maw. A tung a tut ka tut chiang a leh hik vang lak chia ki tu thei lou. Hoi ka din chia lei ka sik chiang a leh nuam tuan lou. Dama leh. I zo ni. Huchi dan khong a om hi. Tua chu hichia hong hik sim hun om leh leh hong pha thei zel maw. Phatuam mahmah ka chih tu hi. Okay. Biak, tua nang a thagui kitep kha na chi hia? Huai kha bang na chi thei thei a? Cha, kei lah kigen siam chet kei a maw. I khut, na khut in thei mai, ka khut in thei mai. Huai kon belap. Zingkal tung, thou phet maw. Ka thou phet chiang a kha yai. Ka khut zung muk teng maw. Sa vive tin tin, huai a. A first touch pen bang chu, ken chu dam dia hi chi kha. Nang le, guarantee pe ngam. Pathian dia kha maw. Khatvei na zutna dam khong a om hia leh? Khatvei ka zutna, hai, guh kipel te maw. Siklep. Exam na dia, accident hong pai. A guh kitan, kipe. Huai pe te chu khatvei, ya dam. Huchi lou, hai thana te, hai kong guh kala thagui kitep te khong chu a course dan a pai ngai. A tom pen a maw, ni guk hi teitei ngai. YouTube khong toh, YouTube khong a pat a leh maw. Cha, ei leh i theihna hong kibelap sak tu dia kha YouTube khong e kei leh. Cha, huaite khong en comment hi cha. Ei leh na kisin tou. Kia leh khong e. I huang nang lah, na bang na leh. Ka kong, ya, ka kong lak kha doctor in a L2, 3, 4, 5 te a D step a chi hi a maw. Huai RIMS a leh kal thum val va kikang in. I lam kong tun toh a leh tang thei lou thal lup hi mai. Thoh chiang bang a leh kisik thoh thei lou. Box a thou in i khe bang chi khong a tang taka a om kei leh na. Hei, doctor pen a gen cha, pins and needle a chi dan a na maw hia. A kon lam tua kha, bang hiam khat kigol mah bang a nat vang lak leh tu. Kuamah nat na din ka deih kei ka chi a ken. A huchia, ki om lai kha. Hei, damdawi na va om. Hon kang gei gai un chin, a huai phatuam lou. Ni khat Biaksang. Ka pastor nu, Pastor Vumzathang zin. Huai Pastor Lalzagin tat papan khatvei ka hetsak leh kia leh nak theih lou hi vi. Na up leh chin. Mi zut kha nak tam lou maw. I chin a leh ong gen gen u Mission Veng a nih om. Huai a Leimakhong a om. Huai a Kangvai a om. Zion Veng a om. Chi khong, Singngat a om chi khong. A tuamtuam tampi om hi lele. Huai pen kha thumna kinei nei ei chiang a ei thumna pen, thumna nei nei in tonna om lou pi hi khak di kilau in chin. I lungsim a ong dawk om hiam chin. Pastor nu nong gel. Ka lungsim ngaihtuahna. Ong pai liai ve chin. Ama ong pai nua chin kin. Bil le pot yo. Huai apan kin sak ka hia. Kei a tu kha khat val mahmah ka sual uh. Kha khat val mahmah ka sual uh. Tu leh cha vial pai thei in hi lele na kisem ngam nai lou. Dan in a om a. Biaksang i ana thei lou dan ei ve. Chin a om a, hi lele, ama khut hi lou na, Pathian in a zang ahi. Chi tu ka muh dan ahi a maw. Ama mi khoih khat on gel leng. Kei on khoih lai a, ka inveng teu tu, huai a Ngoupa a om. Ngaideihching kichi nupi khat kha. Mizo gam a om uh hi a, kei hon khoih leh ka inveng pa un leh um in chin. Ana thukhak, ana thukhak in chin, huai natna bang. Hiai a guh in, hiai zon taka a thagui tep in chin, huai spinal cord toh kisukha. A huai MRI a lak uh, Aizawl a lak uh hi'n chin. Doctor ten a lou theih lou dia chi uh. A huai Aizawl lam a va pai theih ginat lou chiang a. Hiai a, Myanmar a chi kha. A doctor kiang a va pai in chin. Huai khit a. Kei Biaksang in hong khoih taka. A pu in ana hon muhmuh leh kha um in chin. A thukhak leh amah leng pai. Kal thum. Huai pen kal thum lak khong kikhoih in ka thei a. Tua chu, au dandan a chawm in, na sem thei. In, huai bang in phattuampih mahmah in. Biaksang bang leh, Ngoupa lam a puak sawm uh. Ngoupa lam a puak sawm un chin. Hi lele, lockdown lap tai siang a, hi thei lou. Okay. Huai bang tuh, kia leh lak khat val bei dia chi uh hi a, a ngawng kha, hichi dan a om. Chi dan a om tei ta in chin, ta ngam lou. Cha om. Kal thum khong hon khoih leh kha, au dandan a cha hi thei in tun a van leh ka pua thei ta chia. A khut in thei. A khut in thei in chin. Gen kei lele, hiai zol lak hi va chin, a mun cha gen kei lele, i chan khoih in, i chan khoih in chin. Thei mai. Huai cha Biaksang hon khoih a nopna tuh. A man sathau zang in chin. Khenkhat mi zut te demna hi lou in a. Hon sial zut uh tak sek suk maw. San hel hual. Chin chin a man kha sathau zang in chin na het lou. Na het lou a. Huai cha khatvei thu a, thakhat thu a. Khoih dam sawm lou in chin. A ban ban a. Tuni a. Hiai tan hi leh zing cha huai ban zop thei di. Cha nga thei maw. Nga thei in chin. Huai ana tia dia. Nop mahmah. Khenkhat in hon zut chiang, thakhat thu a gum taka hi un ni khat thu a hon zoh sawm chiang a khonung a, a dam di hi lele ni bang si hiam gol in chin. Cha nuam lou khat om. Ahi a, amah tuh, kibang lou maithei, midang toh kibang maithei, kibang lou maithei. Hi lele. Mihing in i phattuampih om in chin. I phattuampih lou om. Tua hi a. A khut in thei a. A mi khoih dan leh. Khatvei thu a zoh sawm a. Gum taka khoih lou. Ahi a. Thadam huai mahmah in ka thei. E, ve maw. Nang la tu dinmun in a, ama toh te in a bang chin dan a om him na kithei a leh. Ama toh te tuh nuam lou ta hi mai. Singngat bang leh va pha zou ta hi nga. A poimoh lele phai bang va pha zou. Au chi ma tuh check up dia phai ka kuan chiang a kha, i ven a, ven khong a ka kuan sek, ka mau papa, Liansiam ven a, huai a, tuang in i tuan cha leh cha kitung ngam lou. Lupna dia bawl in, siklup, i siklup leh gari in hon tat chiang a, khai cha, i chi lam a hon tat lou chin, a chan ta pian khawk lou chin. Siklup sa phai tan a va pai, lum dekdak. In, doctor kiang a va lut dek chiang a kha, thou khia in, huai khit chiang a gari tuan nawn cha siklup dekdak zen. Cha in tan kipai i chih leh kitawldam in. Tun tuh a nuam lou a dam di hi ta. Pathian pina toh, dam din kan kingaihtuah. I nu kima kha zut zou ta maw? Bang a chi a leh, a na la khe thei tau kha? Ah, na khe thei. Kong gak na huai, huai kong guh maw. Huaite gak sak di. Ni thum kong gak di maw. A lampi a pai pai lou phot di. Oh, hiai a kong gak phot di maw. Ni thum zoh chiang a, check up a khatvei hong kuan. Oh, mi tampi na zut ta di na non gen a mi 200 val, 300 lam bang, i zut ta di maw. Huaite laka nang na suk dam i chi hiam, huaite laka ana dam na kipak, na diak khenkhat khong om din ka gingta maw. Kipak vek hi leh chin leh, huai kipak diak chih bang om, khat hi huai kha kua khong hi dia bang na, na nei dia leh. Huai maw. Tun leh Bangalore a om dia maw. Khat kon gen dia. Tun Bangalore a Zamngaihlun kichi maw. Private a sem. Oh. Pearson te. A thei maithei nang leh. Huai om din chin huai kha doctor ten kha a spinal cord kha operation lou a, hi thei nawn lou di chi uh maw. This S1, S2 lak te maw. Ya, ya, ya. Toh ngum. Toh ngum toh kizopna lak te khai cha. A guh nge khai chang pot tou. Hichu amah a kha tut le tut theilou, lum le lum theilou. Hicha. Om maw. Huai kha hoihtaka kha khat le chih khong. Hoihtaka kon khoih le, tu tan a chu out dan a om zou. Hi ve, Pathian zara maw. Huai lou kha singtang lam te maw, Bangalore a hong pai un chin, ken sak di. RIMS a ten le, hiai, un, i khuak gui toh mit gui cha kizom, a kizomna lai tak kha cha. He, kihet kha chitcha dei chu. Huai pen kha RIMS a ten le huai gen uh maw. Huai ziak a kha upai om nawn lou. Inchin ana thuak na nek di chiu. Huai kha amau le hiai RIMS lou mun tuam kha Bangalore kha hong zuan uh ei chu. Bangalore a ten le huai a RIMS te gen mah, doctor in le gen. Huai gen uh kha, amau huchia doctor ten hon gen uh hi, hon chi lou maw. Kei kiang hong pai uh. Ken le huai mah na gen, inchin huai kha, huchia a khuak toh a mit gui maw. Cha kihet kha chitchet ei chu. Hiai pen kha, hiai a sa, hiai belh sak di maw. Huai cha belh, i belh sak chiang a kha dam di mai. Oh. Inchin huai pen kha ei, doctor certificate taktak nei chu ki lou maw, i le ki thei inchin. Amau nang ki ngap a le ken chu hon khoih di hi le no decision lak di uh chi maw. Kong pai, inn lam lockdown ma, nikum lockdown ma December laka kong pai a kha, inn lam kong pai a kha, amau le inn lam kong pai chih thei un chin, hon phone maw. Huai a, ni nga sung hiam khoih uh cha. Oh. Hong dam thei. Huchi lou BP stroke a puk a, a khut le chat tang thei nawn lou khong maw. Le om. Oh, BP stroke te khong le maw. Tua nang den in a non gen a thagui ahihkeileh guh hek i chih te, sinus chih te khong maw. Huai te ban a nang hiai le khoih dam thei te ki ging ta ka hi na chih khong om hia. Huai, hucha chu a gal gen a ken mi hih ngei lou nga maw. Mi khat chakna dia nang mi khat hon kok mu di nei chu. Huai le huchin chin, huchin chin, chu le chin dam di vo, hon chi di nei chu hi le. Ken amah hon tonpih, amah ki mu photphot le maw, ki khoih, a tak, a sa tung. Hiam khat ki khoih le. Ki khoih himhim le maw. Thei di ka hi, ka thei kei le chu, ken chu ka theilou te khoih lou zel. Huchi dan maw. Tuaisang na dia kha, Lamka tung a mi khat pite khat hong pai chu. Lamka tung lam ka va hih lai a maw, ka va mek lai a, chi mai ni. Huai lai a. Hong pai in chin huai kha, a nau neih lai a kong, a nau neih lai a a kong kisia maw. Huai kha bawl lou a i cha om tou den, i cha man le thuak tou den in chin. Huai kha sa gawp, a taksan belh gawp maw. Huai ziak a thana nei, chikham nei. A khuk khong le buai gawp maw. Huai te a kum 15 khong a sim te chu. Chan sam nawn lou. Oh, haksa ta maw. Hucha ka khoih theilou di te chu kon khoih kei di. Khoih ngaihna siam kei. Hiai electric a machine te in a kham chiang a nat hun khong chiang in a hi chin. Massage sam hi ven maw. Huai te in va ki massage sak le chin. Huai te hi mai a damna di nang a taktak om lou ahi ka chi. Huai kiang a chu. Nang kha hong naih ut bang, hiai video en khenkhat bang, i na kiang hong zuan ut bang om ta le maw. Bang hunhun in a hong naih thei di ua le. Inn mun a le hong naih om. Hong naih thei din chin, huai chang a ken kha a inn ua le va naih mai. Oh. A inn ua le pai maw. A chi le, i inn a na naih toh, hiai mun a hong naih te a rate na lak dan kibang thou hia bangchidan a? Lamka khosung a om te chu a rate kibang sak ing a maw. Zanih mai maw. Zanih mai. Khenkhat i sou khong apan a mi en a zut dam thei bang leng om maw, hiai kha. Thil thawn piak, Pathian apan thil thawn piak bek hitin na gingta hia bang, nang muhdan na hon gen diam? Pathian apan a thil thawn piak vek. Thil thawn piak chu, thil thawn piak hi lua maw. Leh huai kawmkal a maw. Huai kawmkal a ei leh ei leh maw. Hiai tua i thagui, i chi om leh huai a mi siam ten maw. Mi siam ten chi mai ni. Huai ten, huai a, i online khong a, bang ana chi gelh ua, bang ana chi sut ua, chi khong maw. Leh huai te study kawm a maw. Huchia zil tou zel. Nu Kim nang la bang a chi a leh na kizutna nuam deuh hia? Nuam deuh mai. Nuam deuh maw. Ana vungvung khong in a om hia, hon zut lai khong in a? Na thou mah, hi lele. A hon mek pan leh chu. Ana mah di, chi zel in ken la ana chi nuam lou. Huchidan khong a. Kikang hi ung kou te gel. Okay. Bang sathau a leh nang na zat vek a tuam bik om hia? Olive oil chu ka zang tangpi. Olive oil maw. Kipahhuai mahmah, mi zut thei hiai bang ana om, i Lamka om ahihman in a, lungmuanhuai mahmah. Huailou in a na mimal hinkhua i chi hiam, a chang in a lai bang leng na gelh khong bang leng ka na sim kha zel a maw. Lai gelh khong bangchik hun khong a hong kipan in, lai gelh manna di hun khong nei zel maw, nang cha mi zut a om om hi chin a maw. Lai gelh manna di hun, a hun ka neih chiang ka gelh zel. A tangpi na nang bang lam deuh khong i gam sung a na vei tangpi a leh na vei deuh te non gen diam? Ken ka vei deuh te chu. Hichia mi kingaihsiat, kei bangbang a. Ken leng ka personal, keimah mimal hinkhua maw. Chia ken leng haksatna tampi tuak tou, dam theilou hichia. Kei leng kum khat leh ka bangzah hiam pai theilou, lupna ngak a lum. Kei chu ni dang a maw. Neu lai pek a kha. Huchia na om ing a, Pathian hiai khong a hon zang ut hinteh, chih kha tua kha ka lungtang ngaihtuahna. Tu ei chu. Kipahhuai a, a tawpna pen ding in a, hiai mi zutna toh kisai a maw, hiai i na nasep toh kisai a, i entute theih di hiam ahihkeileh, nang poimoh na sak om lai bangbang. Non gen thei diam? Thana, guhna, tangna khong. Thana, nungzang guhna chih khong maw. Huaite, kei hon sam ut a, kei hon chial ut, na mah leh chu chik lai peuh a man gige. Pathian in vualzawl in chin, Pathian kiang ka thum gige, mah bang a kha, ka khut kha, mite adia vualzawlna damna hon suaksak in, ka chih gige mah bang a. Kua hiam, non support kong et a, kon khoih theih di, ahihna leh chu, kei chu kiman gige ka hi. Tuni a hiai Biaksang Tombing toh i houlimna uh hiai teng hun sak ding a. Mi zut theih i chih kha, mi teng, talent i chiam mi teng kiang a Pathian in a hon piak ahi thah kei a. Himahleh hiai bang nei thei hiai Biak ana om a, aman kha, a sukdam den in leng hiai a kiang a tu Pa Mangte, Nu Kimte bang leng hon gen ua. Mi hunkhop ana sudam ta ngei a, huaiziak in a, a khut kha damna, a khut a damna om ahi chih kha a chiang mahmah mai a. A hon gen bang a chik lai peuh a, va naih theih ding ahihkeileh leng, i naih zoh kei tak leh leng, in mun mahmah leh, phone tungtawn a sap theih gige ahi chih kha, a thak in a i gen ding a. Amah kha i theih chian zawk semna ding in a, Pastor Lalzagin tapa hi, hiai teng hun sak di.